Ti rumbre ne, ti bämi ane ne, jaha ne, ti tuare, ni jökrä tuare ne abko kwe luchabare kä nebtä. Kwe no tenía estudio, estudio ñaka kwe, tärä ñaka rieba. Kwe blitabare chuitre, mo jere gobrankwe mi ani, udo de koni kä ne kwe ani nete, medare nun tä nete celebraire jondron mada, medare debe. Celebraidi, ya ni nebä luchabare, ya ni nete como ñan a cuenta ti bämi nete jabtä, pa que rabare todo gare ni jökräye, que ni luchabare, dre känti ni nete sribebare, tä nete ti ja mräkä, como ti ni. Jim roi, roi mago ye coño. Ye kä ngäbere ima. Ima. Y chuira kä Pedro Bejerano Palacio. Yara kodri ni dera besede. No, ye dre medere tiru. Ni sribe bañón, dre, jo, máquina, sribe jatene, máquina kole de metal, un yete especial, krogen. Jä nera tun dore be ja mräkä ye, ja mräkä nedrie. Diga, pero jä ne, ribi. Ribi, ribi. De metal que valía 600.000, sribe kwe. Este sale 5 millones. No sé si me han cogido. Ngwian, ngwian segri. No, negri 5 millones. Akwa, y run ye abko sribe kräke bätä. Entonces ye abko kwe run kräke, ne ye kräke mini, ye bätä sribe con marmere con ello. Ne mi ane kwe tie como recuerdore. Ne abko kwe diribare kä ñe bätä. Ne abko kwe diribare kräke bätä, kräke biangarte ti kräke, ja mräkä. Ti ñaka ja bätä mi krubäte. Y ti olvidani ti la pe abte, tä ti jete ja mräkä, ti un tengo proyecto. Jejete be nure wakita ye kure koni be no raira na deo. Jejete be de kä. Bueno, entonces era Y ne jene, pues lucha de él. Monumento tä na jene, lucha kwe la tä na grite, kieta jiri de yiri. Kwela ye kwe luchabare känti, sribebare. Entonces känti placa ne sribebare a honor de él y de la lucha con la gente, diferente institución kwe ayudabare, todo ne jene, ja mräkä. Y ni rumre ye no nune chorcha ya dani ne kä. Se, kodri, kodri. Ye kodri tie nació en Nedi. Y ti me yemre kodri ibiari biti. Jä ne bolore ni ra ne kure. Oye, historia kwe kure ja mräkä. Jä ye no nagri jeye, jingidre, jeyedre. Tratore dianka, ki da kwe ñie, jeye mara tingwa na jakro nete, ndiga nete mike, tie nete mara tingwa, na jakro nete. Ya more ba kwe, chinga bedre Panamá se. Bueno, ja mräkätre, mun tä yete kodri, kwin krubäte ti ñere mue, ja mräkätre mräkä tä nete, nun visitare nete, celebración de lucha de territorio ngäbe buglé nete, Costa Rica nete, ye abko kä ne juto tibtä que ja mräkätre tä nete. Ti kuju mogorora de cacique o cacica, o líderes, cuadrilla, o creo que ti ñere que kwin mun tä yete, ye cuando mun nun nuaidi, tal vez si puede nun yete basare mun rato, kubaiti, y kä ne juto tibtä que nete celebración sribe de lucha de reserva sribe kena, este kwi tokia nete ja ngwai, cacique y ja mräkätre, nete luchabare pobremente, cédula btä, carnet de seguro btä, escuela btä, colegio btä, clínica btä, todo nete luchabare pobremente, pero aquí tenemos logro, ye abko chuitre ayuda känti tenemos ese logro nete, ira kwin kri btä. Mo cacica, mo tä yete, ye mon tikwe nuai, ti cacique imaye ngubu, ti que estaba cacique Pedro, rade tä jete, ye abko ti be ñere mue que un día nun raba yete mo känti, ja ngwaitre, ja mräkätre, kodri, ti be ñere mue, kwin krubäte, que ni ja wewe, ni däri ja gratis, ni krä ja gratis, ni ñan chui, ni ñan español, pero frontera mikani chui känti abko ni däkä neketebtä jabtä, pero ye ni ñan bätä ngwen jabtä, o ni ja erebe, ni ngäbe, ni no puede bätä ngwen jabtä, ni tiene que ja kri tuare, ja mräkätre, ti ñere mue, frontera mikani chui kwe ye, pues ye chui kräke, chui paso tráfico de droga ñete, jondron goire ngwe tä ya, kwetre jimien ja jiete, ni ngäbere ñan tä traficar marihuana, ni ngäbere ñan tä traficar cultura, ni kukwe, ni kukwe ni tä traficar, ja mräkätre. Tira kwin ñere mue, yete kodri que mun tä yete, cacica, cacique o diferentes líderes, tä kodri yete kwin mrä ti ñere mue. Ti kä Celestino Palacio Palacio, ngäbere demencia. Kore ti ñere mue, ja mräkätre.